خودا رەحمەت بکەێد. خودا بیامرزێد ئەمواتدان. خودا رەحمەت کەێد. مە شەخسەن خوەم ئرادەت درم وە مەردم گوران، گەهوارە بخسووس. سەرباز بیمە یەک دو ساڵ، قاسمی زانێد من لێرە بیمەسە. نانخوەر گەهوارە بیمە. لەوە وە بەعدیش مەرحووم ئاجەواد قاسمی، خودا رەحمەتی بکەی، چەن ساڵ لە ماڵ ئیمە بیە، یەعنی جوور برا بیمنە. ئەو وەختە ئیمە مناڵ بیمن. بەعد تا ئینە کە کاوسێ خان، خودا سەبر وە پێدان بێد، یەک گەوهەر نابێ بی. کاوسێ خان من ئحساس کەم کەسێ بیاد کە قەدرێ بزانستیان نیاشتیم. بەعد مە هاتمە یە دەرد دڵێ وەتمە. هەمین کە خەوەر مەرگی شنەفتم، ناڕەحەت بیم. وەتمە: وسەی خان بی تو گلاراومەن. وسەی خان بی تو گلاراومەن. گوڕ گوڕ ئەسرین و زوق و زاومەن. هەر جا مەنووڕم دی دەنگت نیەن، دەنگ راو شکار و تفەنگت نیەن. داڵاهوو بی تو مەلوول و ماتەن، دار و دەرەختانش بی نشاتەن. جای شکارگای لت کوک و قەواخەن، گاوارە بی تو خان بی دەماخەن. خانا وە فەدای کڵک زەرینت، ئەنوەری ئاسا و شعر شیرینت. کڵک زەرین گەوهەرئەفشانت، شعر شەکەرین لەهجەی گورانت. قەڵەمت زوان ئێڵ گوران بی، جە سینەت کۆگای ئڵم و عرفان بی. ئفتخار ئێڵ گەهوارە و گوران. ئفتخار ئێڵ گەهوارە و گوران، زکریا و ئەلی جەورد زوان. نادرە گفتار خفتە جەی مەزار، دی نیەونی وە خوەی چوی تو روزگار. لاهوتی وەو ناو بڵین بەرزەوە، وەو کتاو دیوان سەعدی تەرزەوە، سەی یاقو وەو شعر شوورەنگیزەوە، سەی ساڵە وەو راز و ڕێزەوە، خانای قوبادی، تورکەمیر، نەوشاد، دیتر شاعران ئەر باورم وە یاد. خانای قوبادی، تورکەمیر، نەوشاد، دیتر شاعران ئەر باورم وە یاد، 200 ناو باورم ژەی بزرگانە، ژەی ئاشقان و ژەی عارفانە، یەک یەک خوشەچین ژە ئەشعارتەن، ژە فەحوای کەڵام گوهەربارتەن. خانەی خان بی تو حاڵم ویرانە. خانەی خان بی تو حاڵم ویرانە، چوی قەیس پەری لەیل بیمەن دیوانە. بی تو بی کەس و بیام فەرد وە خوەم، خەریک خەم و ژان و دەرد وە خوەم. خانا داخ داخ سیا زخاڵەن. خانا داخ داخ سیا زخاڵەن، دیتر دیدارت پەریم مەحاڵەن. یەسە چوی مەجنوون ئیسو ئەوسوومەن، پەی خەوەر مەرگ بیوادەی تومەن. خانا مەرگ تو کاری پیم کردن، چوی شەوا پەل پەل رای ویم گوم کردن. یەسە من و دڵ و قەڵەم هەر سێمان، چوی نووری خەمین و خەم هات وە ڕێمان. یەسە من و دڵ و قەڵەم هەر سێمان، چوی نووری خەمین و خەم هات وە ڕێمان. خودا رەحمەتی بکەێد. خوداوەن رەحمەت. کردارت قەبوول. برای مە بی، برای ئەدەبی مە بی، خەیلی دوسی داشتم. خودا خوەی زانێد. یەعنی من کارێک دەس کەسیە. زەحمەت کیشایدە.